Las lagi, Bono e. Bono. Tangkap Bono, keluaran Bono. Oh, isi, kalau nggak tahu kan, malah isiannya lahap dulu. Hei, anak muda! Daripada engkau memikirkan cewekmu, berniat untuk bunuh diri, belum tentu juga mati, hanya yang ada patah tulang, geger otak. Lebih baik kau minum racun ini, cap Neraka Jahanam. Sekali minum, langsung mampus, Cucu. Sekali minum, langsung mampus. Au si batu urusan kau ni? Dengan nono, babau. Ya, au. Batu nggahi dou doro ake, nono ra. Ini nak cari makan kau ni, hadir. Mati malah jurang. Ai, aina ipa, aina ipa, aina ipa. Mati, mati, mati dari dou doro. Ai, nono na. Kilo, kilo. Batu nggahi ando ma dou doro ake, au si nggomi. Pede, pede, yo. Bau nggomi ne'e nono ake? Daripada nggomi nono ma lo'i ake, ngeri madem. Di kani lo'i ake ke. Ake Gumpoda. Kani ma ake lao sakali. Inae. Ulang paki kandede lo'i nahu. Tawar sia ede wali ke senjata mede wali. Bedi ini, lao sakali, daripada dan barang nggomi. Taho da kani, aka tiwara ncuwu ni. Tiwara bekas hanya limpe. Ake made lalo. Ake wara sisana. Ake, mancu ku tuar kolana ini nasi bali. Apa kani ma ake? Ake wara sisana. Ma pade ita ke, ma pade. Ake bedi lao made lalo ke. Kira di lokon sedang taum ni made sera, bisnis taga kai. Da awalim par ana dou. Nggahi dou bedi nahu ana dou ni. Di nahu ni. Inae ke senjata api ake ni. Lao sakali ake ni. Ihina na barang nahu wali mai wali nggomi ni. Lalo ni. Lalo, lalo. Aki la ndeka ni mpoa. De, ndesi bune oto wali pala made re. Ya, susa ja ra made re. Ake ke 1 juta mpa. Lao sakali bedi. Alae, nefa ade wa'a piti. Ake mpa wara mada ke ni. HP ake mpa wara mada ke ni. Wati ncihin ake ni. Co'in 500 mpa. Gaga rau baju nggomi ke ni. Bikin kita, Jun. Alae, baju rau pala. Iya nih. Laha amba ake ke, ne'e kancoki nahu pala. Kacai ku ne'e bantu nahu, ede susa e. Sarowa, sarowa, sarowa. Alae, de aijana ni. Nahu tiwara sarowa deiku ke. Ake, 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 ake. Runtu, runtu, runtu. De ipi ja ra dou ke ni. Kone selepe co'i sampuru riwu ke ni weha sara'an. Sama tak edap dou. Ke, made ra nggomi re, nahu ma lao wa'u. Da. De, au si dengar wakan oto bedi ke. Ku ma bedi hambe nahu ke. Kita kena cara kanim, de. De. Bau wali si nggomi ke? De ku bune cara kanin ke? Ti ndadi made nahu ke ni. Kandake ku caran re. Kacu ake. Terus kandake. Bade de cara, cara. Kandake. Bade na. Oke. Ayo bedi coba ma ndaim ni. Badeku iha ra tahon bedi. De, bune si nggomi ke? Dari cara. Bade cara kanin re. Nahu ma lao wa'u, nahu ma lao ta aka. Tempat. Daripada mori percuma nahu di dunia douna. Tahopu ra made. Alae. Ti ndadi made wali pala nahu ke ni. Bonggi ja ra made ke ni. Mau ke muda dunia. Tap made kena oke mori kena ke weki. Oh, de de. Iyo. Mada wara pata sando ma ngau, ma loa kambali rea dou ma moda, mai batu mada. Are, woi, ngena si koro, mai, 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 ngena si koro. Welcome to Bebe. Woi. Mai, aku Bebe. De bau wali? Ake bedim, nahu ti ndadi madeku. Mbali pa HP nahu re. Baju nahu. Selepe nahu. E, tiloan ndede ni. Wa'u sewa kan re. Ti kasi adem re nahu ma da kani selepe ke? Bonto sarowa nahu. De, tio. De wi'iku ni. Tiloan ndede ni. Au ni nggomi? Aina, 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 aina. Nahu ti pu ne'e made ke. Lao dula, dula. Tina ta adem re nahu ma da kani selepe. Dula, dula. Dula. Dula, dula. Dula, dula.